Ina mwo mochen pwe pochokun ach kei souneng. Pwe sia tori an epwe ach kei fiu, ita epwe chok ina manauach. Nor kira, tori ach kei tori fonufan. Sap meni chok sa fangeta. Sipwe pochokun ach kich non fansoun meinisin. Pwe ach kei fiu, tori an epwe kouno. Sipwe chok fiu ngeni kich keitan. Pwe ina met Paipen mi pwan ngenikich. Iwe, pwan apasa fengeni pwe praise the Lord. Praise the Lord. Iwe, nesosor ikenai, sipwe annea seni non puken Timoti, non noun Paul taropwe ngeni Timoti, nge oruan Timoti. Nge mi wor noum Paipen, pwan suki, ach sipwe pwan monneta. Monneta ika pwe use anneani we, pwe chok ami oupwe pwan pwisin ne no, nupwen sa anneani ei scripture, sipwe nom won ikenai. A men anukunuk ngeni manauen souneng non ekkei fansoun, manauach non ekkei fansoun. Met Jises a apasa non na puken Matiu sopun 24. Sipwe anneani, e poraus usun ewe fansoun soponon. Met epwe fis me mwan an epwe niwin sefan. Nge met Paul a pwan anukunuk ngeni Timoti pwan kapasen anukunukun ewe fansoun niwin sefan, ika ewe fansoun soponon. Iwe, ekkei ra apply ngeni en me ngang, sa usun ikenai. Sipwe monneta ngeni, sipwe nengeni non ekkei fansoun. Ewe anukunuk a epwe apochokuna en me ngang. Iwe, sipwe nengeni pwe sia kuna pwe non fonufan Paipen a pwari ngenikich, usun pwe Paipen a kan aiti ngenikich esisin. Pwe met sia kuna pwe non ei fonufan, Paipen a aiti ngenikich, a prove ngenikich pwe ei Paipen mi ennet. Me ei Paipen mi etto seni Kot. Iwe, ena anukunuk non puken oruan Timoti sopun 4, ina sipwe anneani seni ei ina epwe tiu. Ewe an Paul anukunuk ngeni Timoti non ewe fansoun nupwen Paul a sinei, a mak ngeni Timoti an epwe anukunuku Timoti. Ati Timoti emon pastor non ewe church non Ephesus. Iwe, Timoti emon chok anuon. I emon anuon, ina pun non noun Paul ei taropwe ngeni Timoti, iwe a kan apochokuna Timoti, era epwe pochokun inamwo ika i emon chok anuon. Nge epwe tongeni use an we niffang ika ier an epwe eu pisekin appiru ngeni souneng. Pwe napengeni kich meinisin ika sipwe nengeni ikenai non ekkei fansoun pwe ion ekkei anuon me fopun, ina na ier, ika ina na fansoun sa kan osen sani ach sipwe enjoy life. Me imuno chok, sto na ach sipwe kunokun anuon me fopun ir mi angang ngeni Kot, mi chok imuno. Pwe non ei fansoun ekkei ier mi iotek, sa kan osen pwapwa, sa nom non pochokunen inisich. Nom non osen ach pochokun, iwe sa osen mochen sipwe enjoy manauach, ika ach life won fonufan. Ina pun Paul a anukunuk ngeni Timoti an esap tongeni nengeni ierin ewe, nupwen ika aramas repwe kapas ngeni fan iten ierin ewe, emon mi chok chienan nge epwe fen eu pisekin appiru ngeni aramas non manauan. Nge non ei fansoun, non ei oruan Timoti sopun 4, nge Paul a anukunuk ngeni Timoti epwe pochokun ne afanafana ewe kapasen Kot. Pwe non ekkei fansoun, met ewe ai poraus me ekkan brothers non ewe nare, me non ach class, iwe mi wor ei poraus ra warom, iwe ai kan pwan poraus won, ren ikenai met a kan fis pwe a chommong ikenai aramas ra kan, ekkei wor ra chon angang ngeni Kot, ra kan use usun pwisin ar ekiek, ar tipachem, ar repwe fori, ar repwe kokkorato aramas, ika kokkorato anuon me fopun ar repwe chufengen. Ina pwe katon pwe iei a wor ekkei games non mwichefen, non namanam, iei a wor ekkei basket me volley, fan iten met an ekkei nouwis non namanam ra use ar repwe chufengen pwe repwe rongorong kapasen Kot. Usun ra use fan iten kokkorato anuon me fopun non ekkewe games, ar repwe tongeni etiwa ika rongorong ewe kapasen Kot. Iwe, ika sipwe katon met mi fis non ekkoch fansoun pwe e kan otun game, iwe a osen chommong chon fiti ekkan games. Iwe ika a wes pwan ekkan games, iwe a pwan chon kuna pwe ra pwan niwiniti met ar mochen. Pwe ach ekiek me an Kot ekiek mi sokkofesen. Kich aramas tongeni ach sipwe use ach mettoch me nukun met Kot a erenikich, ach sipwe kori aramas ngeni church. Kich mi tongeni achocho ne kori ach famini, kich mi tongeni etinau sa kori ach famini repwe etto fiti ach chufengen. Kich mi tongeni use sokkopaten mettoch, moni, korato aramas, arono won games, metekan, ir mi tongeni chok etto faniten ekkewe popun, Nge chok wesino ika chok wor ekkewe mettoch, ra pwan no. Nge met wesen Kot e anukunuk ngeni Timoti, iwe iei met e mochen sipwe anneani. E mochen sipwe anneani met an Kot, an Paul. Met ena, me ioch sipwe sinei pwe ei kapasen Kot seni Genesis ngeni Revelation, unusen kapasen Kot. Iwe, nupwen sa era pwe noun Paul taropwe ngeni Timoti, Paul i chon makkei ewe taropwe. Nge ewe Spirit ika ach we Kot, i ewe wisen kapas ngeni ekkewe souneng, through Paul me Timoti. Ina chok pworaus ikenai, nupwen upwe afanafana ei kapasen Kot, ewe pwe ngang upwe pworaus, nupwen upwe anneani seni ei kapasen Kot, an Kot kapas ngeni en me ngang, faniten en me ngang. Iwe, e anukunuk ngeni Timoti, a era pwe, non ei wokisin ewe era, upwe fokkun fonok, me mwen mesen Kot me Kraist Jises atewe epwe apungu ekkewe mi manau me ekkewe mi mano, pwan i epwe war won enan usun emon king. Wokisin 2, pwe kopwe afanafana ewe kapasen Kot, kopwe achocho ngeni, o kopwe aronga feini ewe kapas ese nifinifin, ika non fansoun och, ika non fansoun ese och. Kopwe fori ewe angangen fon, apung, me apochokuna manauen souneng, nupwen ka fori ewe angangen osukun fan mosonoson. Apasa praise the Lord. Iwe, met ei mochen sipwe ekis focus won non ai study iei me, iwe, upwe poputa ne anneani won ewe puken Merika. Pwe puken Merika, mi ekis ekkan pwan ekis tichik seni ewe puken Chuuk. Non na wokisin 2, met ei mochen sipwe focus won era, preach the word, be instant in season, out of season. Iwe, met ei mochen upwe poraus ren ei pwe, non ewe puken Chuuk e chok era, non ranoch, non och. Ika sipwe katon wewen ekkan fos, be instant, och mettoch, esap ita kopwe chok ra afanafana ewe kapasen Kot. Pwe usun kopwe chok afanafana non fiti atapwanapwan. Usun epwe ne wesen esap chuen eu chok nikinikin ita afanafan chok. Pwe usun epwe ne nom non kinikinin atapwanapwan. Usun ewe angang atapwanapwan, epwe chok fis, epwe muttir an epwe fis. Iwe era, in season, out of season. Iwe, ika sipwe kan nengeni non fonuach Chuuk, mi kan wor fansoun an uwa mai. Iwe a pwan mu. Mi pwan fansoun a pwan. Nupwen a kan mu mai, sa pwan pwot. Pwe sap chuen atun mai. Pwe a fansoun pwot. Iwe in season, nupwen fansoun a, sipwe tongeni era a uwa ira. Out of season, nupwen ese chiwen pwan uwa ira. Iwe, ei kapasen Kot, nupwen Paul a anukunuk ngeni Timoti, a era pwe epwe preach, epwe afanafana ewe kapas non sokkopaten non fansoun ese nifinifin. Ika sipwe katon ikenai pwe, ei scripture, ewe ese kapasen non church. Ika sipwe katon ikenai pwe ekkoch chon afanafan, re chok afanafan nupwen mi chommong souneng. E chok, we need to remember, ra kutta ia repwe afanafan ia. Ra kutta repwe ia afanafan ia mi chommong souneng, pwe re chok mochen repwe afanafan non ekkoch fansoun mi nikinikin och. Nge nupwen fansoun a nikinikin ngau, rese mochen afanafan. Ina usun met Paul a anukunuk ngeni Timoti. Esap pwan nengeni non fansoun nikinikin och, non fansoun nikinikin ngau. Esap nengeni non chok fansoun ra chok kukun souneng a kouna. Ra chommong souneng a pwan nikitu ne afanafan. Esap ika ia a wor kinamwe ia, ika ia chok afanafan ia. Ika ia a wor osukosuk ia, esap chuen afanafan. Pwe era pwe fori sipwe chok kuna afanafan non fansoun meinisin. Iwe popun, met ewe apasa me nepoputan, pwe aramas re use mettoch ar repwe ochufengeni souneng. Nge ei kapasen Kot, wesen iei met ei epwe auchea seni mettoch ach sipwe tongeni use ach sipwe ochufengeni aramas. Pwe nupwen sia afanafana ei kapasen Kot, ina atun Kot a keran epwe put non mettoch. Nupwen sipwe use games ach sipwe ochufengeni aramas, Kot ese nom non. Ie epwe put non? Setan. Nupwen sipwe use moni ach sipwe ochufengeni aramas, Kot ese pwan nom non. Ie nom non? Setan. Nupwen sipwe pwisin use ei kapasen Kot, iwe ei kapasen Kot usun eu cheu. Ina mi pwan poraus won me ka brother. Ei kapasen Kot usun eu cheu. Ina pwata a ureni ekkewe aposel nupwen a korir, era, oupwe feino, era ionir meinisin, iwe a era pwe, oupwe ne toku, upwe ne make you fishers of men. Epwe ne fori ami oupwe ne chon attaw aramas. Iwe nupwen repwe attaw aramas, met chon attaw ra kan nounou? Cheu. Iwe ei kapasen Kot usun eu cheu, ina pwata Jises a era non ewe fansoun soponon, iwe, e awewe ewe muun Kot won ei cheu. Emon epwe oturi cheu a ioni ia pakkan iwe a poputa ne aimu feseni met mei och me met mei ngau. Ina usun ei kapasen Kot non ei fansoun ikenai. Ina pun nupwen sia afanafana ei kapasen Kot, iwe pwisin Kot a pwisin fini ieran. Pun nupwen emon a etiwa ei kapasen Kot, a tup non ewe cheu. Nupwen emon ese etiwa ei kapasen Kot, ese tup. Ina pwe katon pwe ika mi chon attaw, ika mi kapas sine aro pwe attaw. Ika chechemeni pwe me ekkewe aramas mi chok won fonu sou attaw. Iwe mei wor sokkun cheu, mei sokkopat mesen ei cheu. Mei wor mi mesekukkun, a tup ekkan kukkun. Mei wor mi mesemmong, a pwan tup ekkan mesemmong. Ina usun ei cheu. Ina pun ei kapasen Kot, nupwen sia afanafana ei kapasen Kot, sia chok wau, nikiti ngeni Kot epwe pwisin fini masouen non ei cheu. Iwe iei wesen met Paul a anukunuk ngeni Timothy. Kopwe afanafana ewe kapas non fansoun och, non fansoun ngau. Ese pwan nifinifin. Iwe a pwarata ikei pwe non na wokisin 3 era, pun epwe wor ewe fansoun nupwen aramas resap mochen ausening ngeni afanafan mi ennet. Amen. Apasa praise the Lord. Ngang mi nuku ikei ikenai sia uta non. Aramas rese chiwen mochen afanafan, rese chiwen mochen rongorong afanafan mi ennet. Met era sopwosopwotiwan? Era, nge repwe chok fiti mochenin netiper. Era, pun epwe wor ewe fansoun nupwen aramas repwe mochen ausening, resap mochen ausening ngeni afanafan mi ennet, nge repwe chok fiti mochenin netiper, o repwe ochufengeni chommong sense fan iter, ir atekkewe repwe urenir minne ra mochen rongorong. Apasa praise the Lord. Wewen ei scripture, nge era epwe tori ewe fansoun nupwen aramas resap chiwen mochen rongorong ewe afanafan mi ennet, repwe ne fini nour kewe sense, re chok mochen rongorong met ar mochen. Iwe imagine ika ua afanafan ngenikemi ikenai, nge a kukemi, a metekikemi, ami oupwe sani? Ika emon e uta ika a afanafan ngenikemi nge ouse kinamwe ren, ina atun sia sani emon na. Ei kapasen Kot, mei a metek, mei a wenewen, pwe wesen akku ngeni manauach ach sipwe tongeni change. Iwe met ei scripture era, pwe epwe tori ewe fansoun aramas resap chiwen sani ekkei sokkun afanafan mi ennet, nge repwe ne fen sani ekkewe sokkun chon afanafan, re chok afanafana ngenir met re mochen. Iwe pwe anukunuk ngenikich pwe futukach ena, ika futukach, mei wor met futukach e mochen. Ei futuk ese tongeni sani kapasen Kot. Pwe nupwen a fis ewe mwan non ena time me nepoputan, ewe futuk a chok mochen epwe fori mochenin. Iwe ina pun fan ekkoch nupwen ei kapasen Kot epwe kukich, pwe mei a metek ngeni futukach pwe ina auchean ei kapas, pwe epwe awena en me ngang. Iwe ikenai, pwe ani example, esap i, pwe chommong example ngang mi nuku pwe sa sinei. Pwe nupwen sia afanafana ei kapasen Kot, iwe chommong aramas ra netipengau ren. Iwe mei wor ekkoch chon afanafan, ra tota iwe ra era pwe, i mi mwareta ena pwe iei ururun epwe iei usun, iwe ekkoch aramas re sani ekkewe pwe ir mei kuur ewe afanafan, ra tipeu ngeni ekkewe re u ngeni ewe afanafan. Iwe ra apasa pwe, iwe ina na netipen afanafan, ra ne purureta ena pwe ururun kich sipwe iei, sipwe iei. Nge iei met Paipen mi aiti ngenikich. Pwe epwe wor chon afanafan, aramas repwe fen pwapwaiti, pwe rese ausening ngeni met repwe manau ren, nge re ngeni met repwe pwapwa ren. Apasa praise the Lord. Ina epwe napanapen ekkei sokkun chon afanafan. Iwe nengeni pwe Paul mei fen atawe ngeni kich chok pwe ei Paipen e mak non fite ngerou ier a no. Nge iei met sia tori non ikenai. Pwe epwe wor ekkana fansoun sipwe tori non. Iwe nengeni era, pwe epwe wor fansoun, iei sia fen nom non. Nupwen aramas resap chuen etiwa, resap chuen sani ei. Non Merika iwe era sound doctrine. Sound doctrine, ewe doctrine mei pung. Iwe a fen chommong ra pwe ra ewe doctrine. Ewe Paipen a fen pwar ngeni kich pwe ina met sipwe focus on, ewe doctrine, ewe teaching mi feito seni Kot. Iei met ei Paul a anukunuk ngeni Timothy. Non ewe wokisin era, repwe kun seni ar ausening ngeni ewe kapas mi ennet. Nge repwe ausening ngeni ekkewe tuttunnap. Tuttunnap, ina ekkewe chon afanafan, re chok apwapwai netipen aramas, ameseika netipen aramas, nge mei u ngeni kapasen Kot. Apasa praise the Lord. Ika mi pwe, ika en emon chon, iwe ika en emon mei u ngeni kapasen Kot. Mi wor mettoch ke fori mei u ngeni kapasen Kot. Esap ina kopwe tongeni sani nupwen a tou ewe kapasen Kot. Pwe nupwen emon a afanafana era pwe mei okay ren na ina, pwe iei, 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 ika ina kopwe ne fen sani. Ina usun met a fis ikenai. Pwe ina usun met e fis ngeni kewe sounang non ewe fansoun. Ina pun Paul a anukunuk ngeni Timothy pwe achocho ne afanafana ewe kapas pwe ina chok met epwe tongeni ekkesiwini mettoch ikenai. Ewe kapasen Kot. Apasa praise the Lord. Era, nge en kopwe ekiek saram non om foffor meinisin. Kopwe nikitu non riaffou, kopwe fori angangen emon chon asounanga aramas. Kopwe unusen apwonueta wisom usun emon noun Kot chon angang. Apasa praise the Lord. Iwe ina ewe anukunuk ngeni en me ngang ikenai. Ei, epwe pwan ngeni en me ngang ikenai. Sipwe nikitu pwe iei sia tonong non ekkei fansoun. Non ekkei time. Ei kapasen Kot me mefien aramas me mochen aramas, ina pwe kare fengen. Aramas, Paipen pwar ngeni kich pwe epwe watteno kinikin fesen. Pwata epwe watteno kinikin fesen non ei fansoun? Pwe ewe kapasen Kot usun ei cheu. Epwe etteka, ika ei cheu, ika ra oturatiw ewe cheu me mi wor nimon ik. Ekkewe rese kus non ewe cheu, ra tup. Ekkewe re kuch seni mesen ewe chei, ra kichino. Iwe ina usun ei kapasen Kot. Nupwen a kuk ikenai, nupwen a, ewe na wonu nge ka tipeeu ngeni, ka finata, kopwe etiwa ei kapasen Kot, pwe epwe ka kefil seni Kot. Pwe ese wor emon e kuna non netipen aramas me nukun Kot chok. Ina pun iteiten fansoun ei kapasen Kot a poputa ne preach, a poputa ne ku ewe me emon. Iwe Kot a pusin kapas ngeni ewe. Iwe feiochun ngeni ienan a etiwa, pwe a chok kuk non ewe chei. Feiengau ngeni ienan ese etiwa. Pwe nupwen kese etiwa me kese pwapwaiti, iwe ka sinei ifa pwan neniom. Iwe ach kinisou ngeni Kot pwe ina pwe ika pwe met ekkan ngang kich mi fori non manauach nge ese kouno ne ngeni kich ach sipwe aier sefan. Ese kouno ne afanafana ngeni kich ei kapasen Kot. Feri, feri, Paipen a pwar ngeni kich pwe feri, feri, ei kapasen Kot esap chuen nom. Sipwene pene kutta nge esap chuen nom. Iwe non ena fansoun ese chuen wor ach chance. Ikenai mei wor ach chance. Ach kinisou ngeni Kot pwe ei kapasen Kot mi chuen soposopono. Ina pun Paul a anukunuk ngeni Timothy pwe kesap tongeni kouno ne afanafana ei kapasen Kot. Kopwe afanafan non ranin och, non ranin ngau. Ika mei muno chok ie mochen epwe afanafan nupwen e chommong souneng. Mei pwan muno chok ie mochen epwe afanafan ika e mesei non ei church. Ika pwe a chok emon, sia kouno, sia fangeta. Sia pwan no kutta ia e chommong ia pwe sipwe afanafana ei kapasen Kot. Ewe sense netip chon angang fan iten Kot. Tetin pwe a katano, katano a winiti emon, nge fakkun afanafana chok ei kapasen Kot. Sopweno chok. Non ran me ran. Pwe pwor mare. Met Paipen a aiti ngenikich, pwe ra kich mi no no, sia pwan teta won chuk. No no sia pwan tetiw non fati. Ina usun manauach souneng. Kich mi no no sia pwan pwapwa. Tori ei fansoun sia pwan riaffou. Nge chon achocho tori soponon, repwe kuna manau. Met puken Matthew sopun 24, wokisin engon a pwar ngenikich, pwe chon achocho tori soponon, repwe kuna manau. Chon achocho, ena nom non ewe ren ei kapasen Kot, met ekkewe brothers and sisters ra share non ar testimony. Mwirin sukun ne puno. Sipwe chechemeni pwe iteiten fansoun ei sukun epwe katou. Io. Achun mei pwan nom. Ina pwe sipwe tupunos non fansoun meinisin. Pwe nupwen ei kapasen Kot e tou, mei wor achun, mei pwan feiengau ngeni ekkoch. Ina pwe oupwe kakkaton non fansoun meinisin, iteiten ach sipwe sukun, epwe chok watteno osukosuk. Pwata epwe watteno osukosuk? Pwe ewe emon, io ese tipengau me ese mochen nge aramas repwe etiwa, ina pwe ese fori ach sipwe osukosuk. Pwe met sipwe sinei pwe ei kapasen Kot, eu tipachemen Kot. Iwe, Paipen a pwar ngenikich pwe ekkewe ir mi tiparoch, ignore, me non fosun Merika, non ach sukun ese pwan tiparoch. Ekkewe ir mi tiparoch, esor nenier. Pwe ekkan mi tiparoch, wor ekkoch rese weweiti kapasen Kot. Iwe Setan mi chok tori me nenier. Ina pwe Setan ese tongeni mochen kopwe weweiti ei kapasen Kot. Pwe nupwen si weweiti ei kapasen Kot, ina ena manau esemuch, ina met, ina ena manau ewe ach sipwe tonong non. Pwe nupwen sa weweiti, sa sinei met sipwe fori ngeni manauach. Iwe, Setan ese tongeni an epwe mut ngonuk kopwe weweiti ei kapasen Kot. Fan ekkoch, nupwen a tokku kich, iwe ena memef, ina Setan epwene. Iei chok uta su seni nenien, pwe kete feiengau. Ika esap ina iwe, atena a chok fos ngonuk. Atena e chok ngonuk pwe iei, iei. Sokkopaten ekiek epwe tonong, pwe Setan epwe wanong ach sipwe su seni ei kapasen Kot. Ina pwe sipwe nikitu, ausening, sipwene ausening, weneitu, mokkun, muttir etiwa. Pwe kapasen Kot mei aurour ngeni aramas pwe sipwe kuna manau ren. Apasa praise the Lord. Praise the Lord. Pwe epwe sai Kot ina pwan anneani sefani iluchen wokisin 5. Nge en, kopwe ekis emon non om foffor meinisin. Kopwe nikitu non riaffou, kopwe fori angangen emon chon asounenga aramas. Kopwe unusen apwonueta wisom usun emon noun Kot chon angang. Apasa praise the Lord. Ina ewe nukunuk ngeni ekkewe ikenai. Achocho, sopweno ne etiwa, me pochokun non ach sipwe manaueni ei kapasen Kot. Pwe iei manau ikenai. Iwe, nennengeni met a fis non fonufan ikenai pwe sipwe sinei. Pwe met a kan fis non fonufan me sa kuna me non kapasen Kot, a pwar ngenikich me pochokun a ngenikich pwe sa nom non ekkana time. Sa nom non ekkei fansoun, iwe. Non met ei Paul a nukunuk ngeni Timothy, pwe non ekkewe ranin soponon. Iwe mettoch meinisin epwene chok ngau non ekkei fansoun soponon. Io a achocho tori soponon, epwe kuna manau. So praise the Lord. Ach pwan iei kinisou ngeni Kot.